Mbuhanggu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB TV. Ba ndedi ta rong ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Do Miri maninggol au majangga, na mapadikanya bonda bana tana dang na ihi naka. Mbuhang manya parong ya na pulu manang la lodu nahu. Kapepi kare kama. Amin. Angu mbuhanggu la tami Miri Yehu Karitu. Na pulung na parongunda rukuna na pandulang dangu na pabiring. Wieling la 2 Korinitu, kawodu 9, la ndalar 1 lapi la ndalar 5, na papatanda nda dia dia ka ndalar 5, ba wana: Nu ba tuna nu, ua nanyaka, ba paua wieli eti minjau, nu da da paua mi, nda ruku ua lirang a mi. Angu mbuhanggu la tami Miri Yehu Karitu. Ninya na kariuku na mawana, nyuta ta bisa ma pawuangu tanpa ta pabiring. Tapi jaka ta pabiring nuna, ninya maka na pandulang. Na kariukiana wana duka. Ruku na pandulang. Nyuta ta bisa ma papalaku ya. Kaja pandeni bunya na pamilang eti la tau na pandulang. Tapi jaka ta pabiring wieli etinda hanggang la tau na makarai pandulang, nyuta ta wuanya na mahamu. Dangu na paukuna na tau na ma tarimata. Ang mbuhanggu la tami Miri Yehu Karitu. Na hurat nai Paulu duma la kaunguru la Korinitu rukuna paua wieli eti. Hamu eti nuna, yedu yaka na huri paua wieli eti, ndia paua lirang aya. Hamu eti nuna wieling la eti na mambuhang pandulaya na angu na patau. Nyuda na mawuang wieli eti, dengu pandulang ka nggiki haruin mbunanya na lurida. Kanadu na pandulang wieli eti nuna, da palatanya ruku na pamalangu danya na hamu nai Ala, da pambada tarimada la lurida. Yedu yaka na tumbu na mbuhang pandulaya na angu da patau. Ang mbuhanggu la tami Miri Yehu Karitu. Nggiki hama nda ka nyuta? Dira dangu ya na berkatu na patarimanda la lurinda. I Miri na mapiara dangu na mawuang kanyuru duma luri. Nimbi lodu. Maiwa ka tandula wieli etinya na angu da patau. Ya ka tanu nggaraya na pauanda la angu da patau. Ya ka ndia rukuna persembahan. Ta palaku ya nuna wieli eting nuna tanda hamu eting. Amin. Mala kata hamayang. Miri, hala manya parong ya na pulu manang, kapipi ari kama. Kama palaku ya la luri ma hulodu hulodu, la dalu pandulang manya na ang na patau. Amin. Ang mbuhanggu, taka la yohu ana pulung ni Miri, ambu maruamba dunya pa like ya, pa subscribe dang pabirinya la ang da patau.